Psòm 53. Sé moun ki garé ki ka di pa ni Bondié. Yo lésé kò yo alé é yo fè anlo méchansté. Pa ni yonn ki ka fè sa ki bien. Bondié ki anwo an tout siel, i ka gadé sé moun-la ki asou latè-a pou obsèvé ki moun ki ka wè klè pou chèché'y. Men yo tout tounen do ba Bondié, é yo tout la ka mété yo dakò pou fè yenki mal. Pa ni yonn adan yo ki kapab fè sa ki bien. Bondié di: Vrèman, sé moun-tala pa ka konprann ayen. Yo ka viv anlè tet pep mwen an. Pa ni an sel ki ka vini koté mwen pou palé ba mwen. Tranblad ké pran yo, yo ké pran pè pou an ayen. Men tout sé moun-la ki té ka pwofité anlè pep Bondié a, Bondié ké simé zo kò yo toupatou. Sé ké lawont pou yo, paskè Bondié ladjé yo. A, mwen ka espéré wè Bondié sòti mòn Siyon pou délivré pep Izrayel la. Lè sa ké fet, tout désandan Jakòb é tout Izrayel ké dansé dan lajwa.